Банковскӧй медиация — тайӧ выль кыв, но талунъя олӧмын зэв тӧдчана. Гӧгӧрвоӧдны кӧ, тайӧ ёрдӧ шыӧдчытӧг венны артмӧм мытшӧд кредитъяскӧд. Кыдзи тайӧс позьӧ вӧчны, сёрнитісны Юралысьлӧн общественнӧй приёмнӧйын. Юлия Момотова тӧдмаліс, мыйла колӧ кужны сёрнитчыны водзвыв. Уна челядя семья, ипотека, ичӧт прӧчентъяс. Но вермас воны кад, кор мынтысьныс нинӧмӧн. Надзӧникӧн содӧ уджйӧз, а банк сэсся шыӧдчӧ ёрдӧ. А бӧръяыс вермас видлавны делӧсӧ уджйӧза морттӧгыс. И семьяыс весиг оз тӧдлы, кыдзи сійӧс кутасны вӧтлыны патераысь. Самое, конечно, негативное — это то, что может закончиться банкротством. Медся лёктор, кор ставыс помасьӧ банкротствоӧн. Ме тӧда уна челядя семьяӧс, кодъяс колисны оланінтӧг. Керкасӧ мырддисны мынтытӧм ипотекаысь. Та вӧсна миян мог — отсавны йӧзлы ёрдӧ шыӧдчытӧг мынтӧдчыны кредитъясысь. Мый нӧшта сетӧ сідз шусяна банковскӧй медиация, кутшӧм водзӧсыс таысь йӧзлы? Та серти вочавидзӧны специалистъяс. У граждан прежде всего. Республикаса войтырлы банковскӧй медиация вермас отсавны вештыны кредит серти этшаджык прӧчент да сетны унджык кад мынтысьӧм могысь. Ёрдын тайӧ оз нин позь вӧчны. И та бӧрын йӧзлы позяс этшаджык вензьыны ёрдын. Ӧткымын делӧ вермасны видлавны во, а банковскӧй медиация серти тайӧ кадыс чинӧ 100 лунӧдз. А мукӧд дырйи нӧшта на ӧдйӧнджык позяс ставсӧ вӧчны. Сідзжӧ банк та дырйи стӧча тӧдӧ, мый мортыс кутас вештыны кредитсӧ. В Российской Федерации, безусловно. Россияын банковскӧй медиация воис нин. Колян во вӧлі та серти аддзысьлӧм. Декабрь помын Сбербанккӧд ми кырымалім сёрнитчӧм, медым йӧз вермисны ёрдӧ шыӧдчытӧг венны кредитъяскӧд йитчӧм мытшӧдсӧ. Нӧшта медиация отсалӧ йӧзлы сійӧн, мый кредитъяскӧд мытшӧд йылысь некод оз тӧдмав, ӧд ёрдӧ некод оз шыӧдчы. А сідзкӧ, сылысь помшуӧмсӧ оз йӧзӧдны ӧтуввезйӧ. А тайӧ сетас позянлун мортыслы босьтны выль кредит, ӧд олӧмын быдтор овлӧ. Юлия Момотова, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.